Alfio, vai a prendere il pulmino e accompagna queste belle turiste a mare. Sbrigati! Na parola! Pulmino! A quantu viramu si parti! Parte, parte, forza, presto, che vogliono farsi un bel bagno! Nenti preoccupazioni, mi mpunu macari ncoddu, macari ca non partu u pulmino! Cretino, ma come fai a metterti in braccio 20 ragazze? Non problema, signor principale, mi ni mettu 10 da una mano, 10 da l'autra mano! Avanti, forza, caminamu! Amu in a playa, a playa mi me gusta, co ciavuru da noci vi fazza festa. Amu in a playa, do cavuru s'accupa, a playa ni facemu bella scopa. Alfio, mucho calor. Oh, che bella signorina, ca si lu va su costume ca s'arrifrisca, no? Mi, chista vota, vaiata? N'autra vota! Alfio, nous allons à la mer? No, questa no, signorina, però a putemu addubbari a munnizza. Chistu è u me principale. Alfieddo, vedi che sul pulmino c'è la gatta di me moglie, una gatta che è molto costosa. Stacci attento, non ci fare fare il bagno prima che si arrifridda, ah! Non si preoccupi che si sta divertendo! Amu in a playa, a mia mi gusto tanga, u tempu non mi manca e vi fazza festa! Oh, yes! Amu in a playa, a playa mi me gusta, vi pigghia a pizzuluni e vi spacca a testa! ¿Ya? ¡Alfio, qué calor! Vi, e torna a fari na ciuscia, signorina, non ci l'avia dittu di luvari su costumi! Ci si lu havu supra, ora si lu va stu supra! Ehi, mandrillo, dopo mare, dove vai? A cogliere luppina, signorina! Perché mi sono raputo la boticchia di luppina d'oro a Corso Sicilia! Vinnu luppina in quantità, chi fa, ne vuole un pacchetto macari lei? S'ammucca u luppinu! Ma tu sai cu su i cristiani? Zeus! Minchia sì, macari stranieri si mparannu sta parola, siamo messi! Au! Jittati sta jatta! Mi paga ma mancia a muzzucuna! Vi, guarda quann'havi nta sutta i cosci a signorina l'havi! Ma ne ca, pigghiala, pigghia sta jatta, pigghiala! Pigghia sta jatta! Signori, vi, vi, ma chi bellu paru i cosci ca havi, signorina! Mi scusi, signorina, e chi è questa la gatta? No, mi scusi, eh, ma parsu u pilu da jatta, scusi, scusi. Mi, pigghiamu sta jatta! Signor, mi, ora com'è fari? A jattaredda! A jatta scappau! Ora uscu coppa! Perdu macari u postu! O travagghiu! Macari i fimmini! Carusi, per favore, signorinille, mi date una mano a cercare questa jatta! Datemi una mano! Mettetevi tutte quante a quattro pere, in terra, a cercare, cercamo, cercamo! Forza, signorina, come si sta mettendo, signorina? No, guardi, devi cercare qua sotto! Sì, signor, sì, qua sotto, qua sotto! Signorina, ah, che bello panorama! Quannu oggi è questa jatta! Scusati, carusi, aspittati cca, ca iu scinnu! Sicuramenti s'appa a ghiri a fari un bagnu! Ora comu fazzu? U principali mi dissi ca bagnu non si n'ha fari la jatta! Io pilu, e quantu costa? Certu ca s'a trovu sta jatta, m'a vinnu! Macari ca perdu u postu, chi mi interessa almenu! Acchiappu, almenu acchiappu belli 10 milioni! Arrivederci, carusi! Che facciamo? Sfumamu, sfumamu, sfuma, sfuma, sfuma! Sfumamu, che non c'è niente più da cuntari, carusi, anzi me ne sto andando a casa! Sfuma!